Ayde, i a ti, tambien te plazeria avlar en ladino? Vate al atadijo ke deshimos debasho del filmo i enrejistrate en muestros kursos de ladino para ispanoavlantes, ansi ke en muestros atelyes de Rashi i Solitreo. Al vermos ayi kon salud kumplida i todo bueno. Vidi ke tambien tienes aki unos refranes. Si, podemos eskapar el interview kon algunos refranes, Mashallah. Si, si, seguro. ke son muy engleniantes. Aha, puede ser, ya puede ser, vamos a sentirlos. Muy, muy divertidos. Munchas manos en un plato, presto se mete de boka abasho. Ya sabemos ke kuando komemos todos al mizmo tiempo. Es una tradision ansina de las familias de Espanya, espesialmente en las ensaladas. Pikar las ensaladas. Si, lo ke yamamos pikar, si, si, si. Pikar. De lo barato, emprovesio mi padre. Mas vale haham sin barba ke barba sin haham. Barba sin haham. Seguro ke un haham puede no tener barba, ma una barba ke no tiene haham es un pokitiko tuaf. Yo prefiero una barba, un haham sin barba. Seguro, komo Eliezer, ke es un haham sin barba. Eliezer, muy bien. Si, ma no podemos imajinar una barba sin Eliezer. Exacto. La mansevez es una vez, el ke se la goza Save lo ke es. Save lo ke es. La mansevez. Si eres mansebo. Esto lo dizia muncho muestro karo amigo Beni. Beni, aha. La mansevez es una vez. Kuando era mansebo. Kuando era mansebo. I kuando ya no era mansebo, tambien se akodrava ke kuando era mansebo. Se akodrava. Aha. Ok. Djente de Piron. Djente de Piron. Somos djente de Piron? Semos djente de Piron, djente muy importante. Semos djente de verdad. Solamente komemos kon piron. Nunka komemos kon las manos. Aha. Ke bivas, kreskas, engrandeskas. Komo un peshiko en aguas freskas. Freskas. Muy bien. Para suetar salud kumplida. Para suetar salud. Bavayadas de Benadan. De Benadan. Bavayadas de Benadan. Kuando da el padre, rie el padre, rie el ijo. Kuando da el ijo, yora el padre, yora el ijo. Yora el ijo. Kale tener eksperiensia para dar. Kale tener eksperiensia. El ijo, munchos ijos no saven dar. No, no. I tienes ke yorar. La novia trae ajuar de oro i de marfil. La suegra tiene Muncho. muncho, muncho de dizir. Muncho. Muncho de dizir. Siempre, la suegra siempre tiene muncho de dizir. Esto, estas segura ke esto es oro de 24 kilates? Siempre. Ija, no kreo ke sea oro. Fuimos a Estambol por una kuchara de aroz. Por una kuchara de aroz. Kuando azemos demaziado esforso por una koza i no kalia ir asta Estambol por una kuchara de aroz, por algo tan chikitiko. Kuando se oskurese, es para amaneser. Es para amaneser. Esto mos kontan Karen Sharhon i Guler Orgun kon kada numero i numero del Amaneser. Saludikos a eyas. Aha. Un loko kita 100. Kita 100. Kuando ay un loko, este loko aze a otra djente tambien loka. Muy bien, eso es todo. Mashallah. Mashallah. Aunke mersi muncho, karo Juan, por esta... Un plazer. por esta entrevista. Grasias, grasias a ti. Fue un plazer. No avlimos del avenir del ladino. No avlimos del avenir del ladino. No avlimos del avenir del ladino. Kualo va a afitar kon la lengua?